Buha, barang bal wal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Pada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata bai. Mapamalangu gi na ngaramu, o Mauri, bambutu daki ma talara muruku ma haingladu, haingladu. Dek yala gama bamabuhang parangu ya na pulungumu. Panewi ka Mauri, patoma ga me na wini atimu, hadia me ka bamarangu ya na ngahulimu. Amen. Olad buha, na pulung na parang deta rahna ya. Wal na tarenungan Wasiat na judulna Botung Kaninu. Na paita deta huratu Petrus na makaunga, ka wot patu, dalar namu, na mawinan na linguna. Tanauna ka na limanangu, ma patomana ta tau mati. Na paukuna ka piak merana, na polu dabana, na tau rara, na papatadangu wengerana, tahada ihina, ka piakuna ta dal ngahu ni Mauri, ka na kolina na muruku, na pabuhani Ala Ama. Olad buha, panewi ya na ngerana na kaninu. Pasti ai ma kaninu padua do balung bana botinya na ngorana. Dati hadaka mana, taka biha bana rai. Biha bana padua do balung bana kaninu. Na paukuna bana padua do balung bana kaninu. Ka na manada ngun hada. Na ngora. Ka na kalung na pakungu. Yeme ka na gunana bawaingu kaninu. Na pulung ni Mauri mera ka na ga bana kaninu. Tamuruku da na tau na maparhai. Na peka na bea na makalungu, taka na pataka yalanya. Bea ya na mdama padenu atau na maja. Na pauku na gara pengara na na polu daba na tora. Ka na kayi ya na wemringu mlala walung li Ala Ama. Na pulung na pataka na, na papaca da ya, ngera na i Ala Ama, na mabuhana na tau na majala, taka wal na wong wemringu, wemlala. Ye dika na ina ama ka boguru, Petrus in panam yala ina ka boguru. Tapi pangada na, gam hanaina, bana pahalaku ya na makalu. Tapi kdadi hawaila, dumana na tau mati. De yeme ka bana mati taka na ihi. Taka na tau mati na pawinangu, ye na tau na patuki danga ina maja. Mala ka tingi ya talara na makalungu. Gana na pataka ni Petrus taka boguru na malalungu, hil panam yala na deduta, tarahna ya. Ka pia kuwaina na pulu ni Mauri, na mda kanil, kanil. Na pataka de na muruku, na pahalak da, talara ni no. Aptompa bati kahula, bata botinya na kaninu ngera na, na ngora da, na pakung da, na paita wai da mati. Taka rai hibal pa, bata botina na kaninu pulu ni Mauri. Na mda kaninu, na mapeka de ngera na nahu pata na makalung. Taka na mapeka yalde ya, pat padoi ke ka na majala. Aptompa tapak pangala ya talara mo. Na pangala ya na ngara ni Mauri. Tamuruk da heng ladu, heng ladu. Amen. Mala de kata abai. O Mauri, mataka mapaki ya na pulungumu na mda kaninu. Na mapataka game ya bea na makalungu, ma mapanamat nya tamurukumu. Taka bea ya na pata na paleba, ap na waura ma tajala, na ma ajalu. Amen. Olad buha, de naw na na pulung na parang de terah na ya, na mi kata like, subscribe, kat bayar golla de te olang.